Pilatus hot gemacht, was de Hohepriester geschickt hot. Hot de Jesus abgebb fer umgebrung werre un bekreizt gewwe. Ware aach noch zwei Bandite, wo hon misse bekreizt gewwe. Die Soldate hon de Jesus un die zwei Bandite bis an de Koppknocheberrich genomm, wo se die Leit immer bekreizt hon. Un Jesus hot gesaat: Vatter, entschuldich die Leit, weil die wisse net, was se mache. Un die Religionslehrer hon gesaat: Wenn du doch werklich de Messias bist, dann du dich doch do davon rette. Is en Soldat dicht ans Kreiz komm un hot gesaat: Wenn du doch de Keenich von de Jude bist, du doch von dem Kreiz runnergehn. Do hon se en Schild angeschlaan, wo druff gestann hot, dass Jesus de Keenich von de Jude wär. Eener von de Bandite hot gesaat: Wenns du doch de Messias bist, du uns doch do davon rette un rett dich selwer aach. Un de anner von de Bandite hot gesaat: Host du kee Bang vom Herrgott? Meer sin doch hie, weil mer schlecht Dings gemacht hon. Meer sin alles wert, was se mit uns mache. Awer Jesus, bist unschuldich. Denk an mich, wenns du in dein Reich kommst. Un Jesus hot iwer de gesaat: Heit bist du bei mich im Paradies.